Kabu hpa mungga pinra kaw na, myit san seng ai ni a lu ai, ngu ai daw 6 hku nna jahpawt manap, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Jahpawt yup rawt wa ai hte, kabu hpa mungga ngu ai hpe, kap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau asak hkrung ga law. Chyum laika, kalang mi bai madat yu ga. Myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na ma ra ai. Myit san seng ai ni a kaba dik ai shaman chyeju gaw, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na ma ra ai, ngu re. Chyum laika hta chyoi pra ai ni law law, myit san seng ai a majaw, Karai Kasang hpe mu lu ai ni law law rai nga ma ai. Mawshe gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu ai wa rai nga ai. Rai timung, shi gaw grau grau na mu na matu hpyi nyem ai. Dai majaw Karai Kasang shi hpe madun jaw ai. Dai majaw shi dai kaw na Karai Kasang hte mu na pru wa shaloi, shi myi man gaw Israela amyu masha ni n mai yu hkra, ndai htoi kabrim mat ai majaw, myi man magap gap na she shaga ra ai. Ndai zawn rai nna mu lu ai ni nga, Dawi mung dai hte maren, Karai Kasang hpe e mu lu na, i, grai shi shagroi gara marit ai wa re. Dai majaw ndai, Karai Kasang e, shan nga gaw hka shi hka wa machyu ai zawn, nye a myit masin nang hta machyu nga ai. Nye a myit masin Karai Kasang hpe hkrung nga ai Karai wa hpe shagroi gara nga ai. Ngai Karai Kasang kaw galoi wa me dawng pru lu na rai ta, rai kun? Nga i, Shakawn Kungdawn 42:1-2 kaw, Dawi ka da ai. Karai Kasang a man e dawng pru na, shagroi gara ai wa rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, kanu kun, kawa kun, tinang a nta masha ni ngai ngai kun, shing n rai mahkawn shabrang ni gaw sumtsaw sumra wa kun hpe gaw, ahkying aten shagu myit dum nna, mu mayu hkrum mayu re hpa. Ya ndai Dawi zawn re ai ni, Mawshe zawn re ai ni gaw, Karai Kasang hpe mu mayu ai gaw shagroi gara ai hte maren, shanhte mu lu ma ai. Yawpa mung, ngai gaw na a lam na hte sha na yu ni ai, ya chyawm gaw, nye myi hte nan nang hpe mu lu sade ai. Ya ndai zawn Yawpa mung mu lu ai, i, htaw ndai Chyum laika gaw Masha Kasha ngu ai ndai Daniela laika hkan e mu ai ni, i, bai na ndai ga shaka ningnan de gaw Stefan zawn re ai ni, shi hpe sat zingri ai shaloi e, Masha Kasha hpe mu ai ngu, Karai Kasang hpe mu ai lam, i, Yesu Hkristu hpe mu ai lam rai nga ai. Mungkan ga ntsa Yesu Hkristu asak naw hkrung nga ai ten hta, myit san seng ai ni gaw, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang re, Karai Kasang a Kasha re, Karai Kasang re, Hkristu re ngu nna mu mada ma ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe nan mu nga ninglen, myit n san seng ai ni gaw, Karai hku n mu kau dat ai. I, ndai Karai hku n mu ai hta n-ga na, hpyen tai na, wudang ntsa kaw du hkra jen sat kau dat ai. I, ndai ni gaw myit n san seng ai a majaw, byin ai lam ni rai nga ai. Myit san seng ai ngu ai Karai Kasang bang da ya ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni n hkan ai, i, jahpu manu n shadan mat jang, n re de du mat wa ai. Moi Israela nambat langai na hkawhkam gaw Shawlu rai nga ai. Rai timung, Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe n madat mat ai. Ndai Amalek masha ni hpe yawng hpe shamyit kau, dumsu yam nga mahkra shamyit ngu tsun da rai timung, shi gaw sau hpum ai dumsu ni, ndai sagu bainam ni, hpaw di na matu ngu jang, hkungga nawng na matu, i, dai gaw mi yet ngai tsun lai wa, hand religion ngu ai lata hte nawku htung galaw nga ai, dai de mahtang myit machyu chyung ai. Karai Kasang tsun ai hpe galaw ai mahtang, myit san seng ai lam rai nga ai. Tsun ai hku n galaw ai gaw, ndai chyum laika gaw hpyi shung shung ai hte bung ai, ngu nna tsun ai. Dai majaw myit n san seng mat wa ai, Karai Kasang a man e n san seng ai masha tai mat ai. Dai majaw jahtum e Dawi hpe Karai Kasang bai lata la na hkawhkam shatai ai lam anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nga ai anhte ni mung, Madu a matsun maroi mungga, Madu a ga hpe madat ai hku na hkan nang hkan sa ai ni rai jang gaw, anhte myit san seng ai ni rai na re. Rai timung, chyum laika kaw gaw ning gaw nga ai rai tim, ngai myit ai hku naw galaw na nga jang gaw, ndai nang myit n san seng mat wa de, du mat wa hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw dai ni anhte myit san seng ai wa, Karai Kasang hpe mu lu ai, nga hte maren, mu lu ai asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu nna, jahpawt manap mungga nang kaw hpungdim dat ai. Karai chyeju kaba sai.